Na iVakatekivu wase 11. A sa gusu vata ko vuravura taucoko. A sa dua vata ga na kena vosa. A sa yaco, ni ra a lako vaka ki na tu i cake, era kunea e dua na buca mai na vanua ko Saina. A ra sa tiko kina. A ra sa veikayaka vakataki ira, Tou ia mada, tou cakava na vatu buli, ka tavuna vakavinaka. Ka sa isosomi ni vatu na vatu buli, ka sa isosomi ni lase na qele dregadregata. A ra kaya, Tou ia mada, tou tara e dua na noda koro, ka dua na vale cecere, me yacovi lomalagi na delana. Tou cakava me rogo kina na yacada, de da sa dui vakasevi yani e dela i vuravura taucoko. A sa lako sobu ko Jiova me raica na koro kei na vale cecere era tara na tamata. A sa kaya ko Jiova, Raica, sa dua vata ga ko ira na tamata, a sa dua vata ga na vosa vei ira kece ga. A ra sa vakatekivu ni kitaka na ka oqo. Ia ena qai sega e dua na ka me tarovi ira ena ka era nakita. Tou ia mada, tou lako sobu, ka vakasesea na nodra vosa, me ra kakua kina ni veikilaki vosa. A sa dui vakasevi ira mai kina ko Jiova ki na dela i vuravura taucoko. A ra sa cegu ni tara tiko na koro. O koya sa vakatokai kina na yacana ko Pepeli, ni sa vakasesea mai kea na vosa ni vuravura taucoko ko Jiova. A sa dui vakasevi ira mai kina ko Jiova ki dela i vuravura taucoko. Oqo na kawa i Semi. Sa dua na drau na yabaki i Semi, a sa qai sucu na luvena ko Afakisati, ni sa oti na waluvu ka yabaki rua. A sa bula tiko ko Semi, ni sa sucu ko Afakisati, ka lima na drau na yabaki. A sa sucu eso tale na luvena tagane kei na luvena yalewa. A sa bula ko Afakisati ka 35 na yabaki, a sa qai sucu ko Sela na luvena. A sa bula tiko ko Afakisati, ni sa sucu ko Sela, ka va na drau ka tolu na yabaki. A sa sucu tale eso na luvena tagane kei na luvena yalewa. A sa bula ko Sela ka 30 na yabaki, a sa qai sucu na luvena ko Iperi. A sa bula tiko ko Sela, ni sa sucu ko Iperi, ka va na drau ka tolu na yabaki. A sa sucu eso tale na luvena tagane kei na luvena yalewa. A sa bula ko Iperi ka 34 na yabaki, a sa qai sucu ko Peleki na luvena. A sa bula tiko ko Iperi, ni sa sucu ko Peleki, ka va na drau ka 30 na yabaki. A sa sucu eso tale na luvena tagane kei na luvena yalewa. A sa bula ko Peleki ka yabaki 30, sa qai sucu ko Riu na luvena. A sa bula tiko ko Peleki, ni sa sucu ko Riu, ka rua na drau ka ciwa na yabaki. A sa sucu eso tale na luvena tagane kei na luvena yalewa. A sa bula ko Riu ka 32 na yabaki, a sa qai sucu ko Seruke na luvena. A sa bula tiko ko Riu, ni sa sucu ko Seruke, ka rua na drau ka vitu na yabaki. A sa sucu eso tale na luvena tagane kei na luvena yalewa. A sa bula ko Seruke ka 30 na yabaki, a sa qai sucu ko Neori na luvena. A sa bula tiko ko Seruke, ni sa sucu ko Neori, ka rua na drau na yabaki. A sa sucu eso tale na luvena tagane kei na luvena yalewa. A sa bula ko Neori ka 29 na yabaki, a sa qai sucu ko Tira na luvena. A sa bula tiko ko Neori, ni sa sucu ko Tira, ka yabaki e dua na drau ka 19. A sa sucu eso tale na luvena tagane kei na luvena yalewa. A sa bula ko Tira ka 70 na yabaki, a sa qai sucu ko iratou na luvena, ko Eparama kei Neori kei Erani. A sa vakaoqo na kawa i Tira. Sa sucu na luve i Tira ko Eparama, ko Neori kei Erani. A sa sucu ko Loti na luve i Erani. A sa mate ko Erani ena mata i tamana ko Tira, ena vanua ka sucu kina, io mai Uri mai Kalitia. A rau a qai dui vakawati ko Eparama kei Neori. A yaca ni wati i Eparama ko Serai, ia na yaca ni wati i Neori ko Milika, na luve i Erani, ko koya na tama i Milika kei Isika. A sa yava ko Serai, sa sega na luvena. A sa kauti Eparama na luvena ko Tira, kei Loti na luve i Erani, na makubuna, kei Serai na vugona, a wati i Eparama na luvena. A ratou a lako tani vata mai Uri mai Kalitia, ka me ratou lako ki na vanua ko Kenani. A ratou a yaco ki Karana, a ratou a tiko kina. Ia na yabaki i Tira sa rua na drau ka mani lima na yabaki, a sa ciba ko Tira mai Karana. Wase 12. Ia sa kaya oti vei Eparama ko Jiova, Mo lako tani ena nomu vanua, ka biuti ira na wekamu, kei na vale nei tamamu, ka lako ki na vanua kau na vakatakila vei iko. Ia kau na vakayacori iko mo matanitu levu. Ia ka'u na vakalougatataki iko, ka vakarogorogoya na yacamu, ia ko na vu ni veivakalougatataki. Ia ka'u na vakalougatataki ira era vosa vakalougatataki iko, ka cudruvi koya sa rukaki iko. Ena kalougata tale ga ena vukumu na veimataqali kece ga e vuravura. A sa lako tani ko Eparama me vaka ka vosa vua ko Jiova. A sa lako vata kaya ko Loti. Sa 75 na yabaki i Eparama ni sa lako tani i Karana. A sa kauti Serai na watina ko Eparama, kei Loti na luve i tuakana, kei na iyau kece ga eratou sa rawata, kei na tamata eratou sa rawata mai Karana. A ra sa lako tani me ra lako ki na vanua ko Kenani. A ra sa yaco sara ki na vanua ko Kenani. A sa lako tu ena vanua ko Eparama, ka yaco ki na yasana mai Sikemi, ki na kau mai More. A ra sa tiko ena vanua na kai Kenani ena gauna ko ya. A sa rairai vei Eparama ko Jiova, ka sa kaya, Au na solia na vanua oqo vei ira na nomu kawa. A sa cakava mai kea ko koya e dua na icabocabo ni soro vei Jiova, ko koya ka rairai vua. A sa lako tani mai kea ko koya ki na ulu ni vanua vaka ki na tu i cake mai Peceli. A sa birika na nona vale laca, a sa koto vaka ki ra ko Peceli, ka vaka ki na tu i cake ko Ai. A sa cakava mai kea e dua na icabocabo ni soro vei Jiova, a sa masuta na yaca i Jiova. A sa lako tu ga ko Eparama, ka lako vaka ki na ceva. A sa dausiga na vanua. A sa lako sobu ki Ijipita ko Eparama me laki tiko vulagi kina, ni sa ka tani na dausiga ena vanua. Ia ni sa vakarau ko koya me curu ki Ijipita, sa kaya vei Serai na watina, Raica, ka'u sa kila ni ko sa yalewa mata vinaka. Ia ni ra raici iko ko ira na kai Ijipita, era na qai kaya, Oqo na watina. Era na qai vakamatei au, ka vakabulai iko. Au masuti iko kina mo kaya mada ko sa ganequ, me'u vinaka kina, ia ka'u na bula tale ga ena vukumu. Ia ni sa yaco ki Ijipita ko Eparama, era sa raici koya na yalewa ko ira na kai Ijipita, ni sa mata vinaka sara ko koya. Sa ra raici koya tale ga na nona tamata turaga ko Fero, ka vosa vakavinavinakataki koya vei Fero. A sa kau ki na vale nei Fero na yalewa. A sa caka vinaka vei Eparama ko koya ena vukuna. A sa rawata ko Eparama na sipi, kei na pulumakau, kei na asa tagane, kei na tamata, kei na vada, kei na asa yalewa, kei na kameli. A sa vakararawataki Fero kei ira na nona vale ko Jiova ena mate ca sara, ena vuku i Serai na wati Eparama. A sa kacivi Eparama ko Fero ka kaya, A cava na ka oqo ko sa cakava vei au? A cava ko a sega kina ni tukuna vei au ni sa watimu ko koya? A cava ko a kaya kina, A ganequ ko koya? Sa rawarawa kina me'u taura me watiqu. Ia oqo, mo raica mada na watimu, mo kauta ka lako. A sa vakaroti ira na tamata ko Fero ena vukuna. A ra sa kauti koya ena nona lako tu, kei na watina, kei na nona ka kece ga. Wase 13. A sa lako tani e Ijipita ko Eparama, ko koya kei na watina, kei na nona ka kece ga. A sa lako vata kaya ko Loti, vaka ki na ceva. A sa vutuniyau sara ko Eparama ena manumanu e yavaiva, ena siliva kei na koula. A sa lako ko koya ena nona lako tu mai na ceva, ka yaco ki Peceli, ki na yasana ka tiko kina e liu na nona vale laca, ena macawa i Peceli kei Ai, ki na yasana sa tu kina na icabocabo ni soro, ka cakava kina e liu ko koya. A sa masuta mai kea na yaca i Jiova ko Eparama. Io, ko Loti tale ga, ko koya e rau a lako vata kei Eparama, sa taukena na qele ni sipi, kei na qele ni pulumakau, kei na vale laca. A sa sega ni rauti rau na vanua me rau tiko vata, ni sa levu na nodrau ka, sa dredre kina me rau tiko vata. A sa dau veileti na ivakatawa ni manumanu yavaiva i Eparama, kei na ivakatawa ni manumanu yavaiva i Loti. A ra sa tiko ena vanua na kai Kenani, kei na lewe ni veikoro lalai. A sa kaya vei Loti ko Eparama, Me kakua mada ni veileti vei kedaru, se vei ira na noqu ivakatawa ni manumanu, kei ira na nomu ivakatawa ni manumanu, ni daru sa veiwekani. Sa sega li ni tiko e matamu na vanua taucoko, me daru tawase mada ne? Kevaka ko lako ki na imawi, ka'u na qai lako ki na imatau. Se ko lako ki na imatau, ka'u na qai lako ki na imawi. A sa tacake ko Loti, ka raica na buca taucoko sa volita na Joritani, ena sala vaka ki Soa, ni sa vuqa na kena wai ena veiyasana kece ga. Ni se bera na nona vakarusai Sotoma kei Komora ko Jiova, io, sa vaka na were i Jiova, sa vaka na vanua ko Ijipita. A sa digitaka ko Loti na buca taucoko sa volita na Joritani me nona. A sa qai lako vaka ki na tu i cake ko Loti, ka rau a dui tawase. Sa tiko ena vanua ko Kenani ko Eparama, a sa tiko ko Loti ena veikoro mai na buca sa volita. A sa laki birika na nona valelaca vaka ki Sotoma. A ra sa tamata ca na kai Sotoma, ka ivalavala ca sara e na mata i Jiova. A sa kaya vei Eparama ko Jiova, ni sa tawase tani vua ko Loti, Mo tacake mada, ka rai yani e na tikina ko tu kina. Ia mo rai vaka ki na tokalau, kei na ceva, kei na vanua ki na tu i cake, kei na vanua ki ra. Ia na vanua taucoko ko sa raica, ka'u na solia vei iko, kei ira na nomu kawa me ra taukena ka tawa mudu. Ia ka'u na vakalewevuqataki ira na nomu kawa me ra vaka na kuvu ni soso. Ia kevaka sa wilika rawa na kuvu ni soso e dua na tamata, e na qai wili rawa na nomu kawa. Mo cavutu mo lako voli e na vanua, e na kena balavu, e na kena raraba, ni'u sa solia vei iko. A sa cavuta na nona valelaca ko Eparama, ka laki tiko mai na kau eso mai Mamire, ko koya mai Epironi. A sa cakava mai kea e dua na icabocabo ni soro vei Jiova. Wase 14. A sa yaco e na gauna i Amirafeli na tui Saina, ko Arioki na tui Elasari, ko Kitoleoma na tui Ilama, kei Titali na tui ni veivanua eso. Eratou a veivaluti ko iratou oqo, kei Pira na tui Sotoma, kei Pirisa na tui Komora, kei Sinapa na tui Atima, kei Semeperi na tui Sepoimi, kei tui Pela, koya ko Soa. Eratou sa soqoni vata ko iratou kece ga oqo mai na buca mai Sitimi, koya na wasa tuituina. E 12 na yabaki eratou a qaravi Kitoleoma tiko. Ia e na kena ika13 ni yabaki eratou bese. Ia e na kena ika14 ni yabaki sa lako mai ko Kitoleoma kei iratou na tui eratou tiko kaya, a ratou sa mokuti ira na luve i Refei mai Asiteroci Karineimi, kei ira na luve i Susi mai Ame, kei ira na luve i Emimi mai Save Kiriaceimi, kei ira na luve i Ori mai na nodra ulu ni vanua ko Sira, ka yacovi Eli Perani, ka voleka ki na vanua liwa. A ra sa lesu ka lako mai ki Eni Misipata, koya ko Ketesa, ka samuta na nodra vanua kece ga na Amelekaiti kei na Amoraiti era tiko mai Asesoni Tamari. A sa lako yani ko tui Sotoma, kei tui Komora, kei tui Atima, kei tui Sepoimi, kei tui Pela, koya ko Soa. A ra sa tu vaivalu vei ira e na buca mai Sitimi, io vei Kitoleoma na tui Ilama, kei Titali na tui ni veivanua eso, kei Amirafeli na tui Saina, kei Erioki na tui Elasari. E le va na tui e na dua na itaba, ka le lima na tui e na dua na itaba. A sa vuqa na ikeli qele dregadregata e na buca mai Sitimi. Rau a dro na tui Sotoma kei Komora, rau a bale mai kina, ia ko ira na kena vo era a dro ki na ulu ni vanua. A ra tokia na iyau kece ga ni Sotoma kei Komora, kei na kedra kakana kece ga, ka lako yani. A ra sa tauri Loti na luve ni tuaka i Eparama, ko koya ka tiko mai Sotoma, kei na nona iyau, ka ra sa lako tani. Ia e dua vei ira sa bula, sa lako mai ka tukuna vei Eparama na Iperiu, sa tiko ko koya mai na kau eso nei Mamire na Amoraiti, na taci Esikoli, kei na taci Aneri. A ratou sa to vata kei Eparama ko iratou oqo. Ia ni sa rogoca ko Eparama sa kau vakabobula na luve ni tuakana, sa vakaiyaragitaki ira na nona tamata sa vakavulici, ko ira era sa sucu e na nona vale, e le 318, ka vakasavi ira ki Tani. A sa wasei ira na nona tamata me sikiti ira e na bogi. A sa mokuti ira ka vakasavi ira ki Opa, koya ki na imawi kei Tamasiko. A sa kauta tale mai na iyau kece ga, kei Loti tale ga na luve ni tuakana, kei na nona iyau, kei ira tale ga na yalewa kei ira na tamata. Ia ko tui Sotoma sa laki tavaki koya ni sa lesu mai ni sa mokuti Kitoleoma kei iratou na turaga eratou a tiko kaya, mai na buca mai Seve, koya na buca nei koya na tui. A sa kauta yani na madrai kei na waini ko Melikiseteki na tui Selemi, ia ko koya na bete ni Kalou Cecere Sara. A sa vosa vakalougatataki koya ka kaya, Sa kalougata ko Eparama vua na Kalou Cecere Sara, ko koya sa itaukei kei lomalagi kei vuravura. Me vakavinavinakataki tale ga na Kalou Cecere Sara, ko koya sa soli ira na nomu meca ki na ligamu. A sa solia vua ko Eparama na ikatini ni ka kece ga. A sa kaya vei Eparama ko tui Sotoma, Mo soli ira mada mai vei au na tamata, ka kauta na itoki me nomu. A sa kaya vei tui Sotoma ko Eparama, Au sa dulaka oti na ligaqu vei Jiova, na Kalou Cecere Sara, ko koya sa itaukei kei lomalagi kei vuravura, me'u kakua ni kauta e dua na vulovulo, se dua na wa ni vava, se dua na ka sa nomu, de ko kaya, Au sa vakavutuniyautaki Eparama. A ka ga era sa kania na cauravou, kei na nodra ivotavota na tamata keitou a lako vata, ko Aneri, ko Esikoli, kei Mamire, me ratou kauta ga na nodratou ivotavota. Wase 15. Sa oti na ka oqori sa vosa vei Eparama ko Jiova ena raivotu, ka kaya, Mo kakua ni rere, Eparama, koi au na nomu isasabai, ia na kemu isau ena ka levu sara. A sa kaya ko Eparama, Kemuni na Turaga ko Jiova, a cava na ka ko ni na solia vei au? Ni'u na mate ka sa sega na luvequ. Ia ko koya sa na vakatawa na noqu vale ko Eliesa, ko koya na kai Tamasiko. Sa kaya tale ga ko Eparama, Raica, ko ni sa sega ni solia vei au na kawa, ka sa na taukena e muri na noqu ka e dua sa sucu wale ena noqu vale. Ka raica, sa yaco vua na vosa i Jiova, ka kaya, Ena sega ni taukena e muri na nomu ka ko koya oqo, ia ko koya ga ko sa na vakatubura ena taukena na nomu ka. A sa kauti koya ki tautuba, ka kaya, Mo raici lomalagi mada, ka wilika na kalokalo kevaka ko sa wilika rawa. A sa kaya vua, Sa na vaka kina na nomu kawa. A sa vakabauti Jiova ko koya, a sa wilika vua ko koya me nona ivalavala dodonu. A sa kaya vua, Koi au ko Jiova, ko koya ka kauti iko tani mai Uri, mai Kalatia, ka me'u solia vei iko na vanua oqo mo taukena. A sa kaya ko koya, Kemuni na Turaga ko Jiova, me'u kila vakacava ni'u na taukena? A sa kaya vua, Mo kauta me noqu e dua na luve ni pulumakau yalewa, sa 3 na kena yabaki, ka dua na me yalewa, sa 3 na kena yabaki, ka dua na sipi tagane, sa 3 na kena yabaki, ka dua na soqe, ka dua na luve ni ruve. A sa kauta na ka kece ga oqo ko koya, ka wasea rua. A sa virikotora e dua na tikina vaka, ka dua na tikina vaka, me veidonui. Ia ka sa sega ni wasea na manumanu vuka. Ia ni sa vuka sobu mai na manumanu kila, me kania na yagodra sa mate, sa vakasava ko Eparama. Ia ni sa dromu sobu na matanisiga, sa biti Eparama e dua na moce bibi, ka raica, sa yacovi koya e dua na butobuto loaloa e rerevaki sara. A sa kaya ko koya vei Eparama, Mo kila vakaidina ni na tiko vulagi na nomu kawa ena vanua sa sega ni nodra, ka ra na vakabobulataki ira, ia era na vakararawataki ira, ka 400 na yabaki. Ia na matanitu tale ga era na qarava ka'u na lewa, sa oti era na qai lako tani mai, ka na levu na nodra iyau. Ia ko iko, ko na lako ena vakacegu vei ira na tamamu, ko na buluti ni ko sa qase sara mai. Ia ena kena ikava ni tabatamata era na lesu tale mai ki ke, ni sa sega ni sinai edaidai na nodra ivalavala ca na luve i Amori. Ia ni sa dromu na matanisiga a sa butobuto, raica, sa dua na miqa sa kubou tu, ka dua na cina sa caudre tiko sa lako ena maliwa ni tiki ni manumanu koya. Ena siga koya sa ia na veiyalayalati kei Eparama ko Jiova, a sa kaya, Au sa solia na vanua oqo vei ira na nomu kawa, mai na uciwai ni Ijipita ka yacova na uciwai levu, na uciwai ko Iuferetisi, ko ira na Kenaiti, kei na Kenasaiti, kei na Katimonaiti, kei na Itaiti, kei na Perisaiti, kei na luve i Refei, kei na Amoraiti, kei na kai Kenani, kei na Kakesaiti, kei na Jepusaiti. Wase 16. Ia ko Serai na wati i Eparama sa sega ni vakaluveni vua, a sa dua na nona vada, a yacana ko Eka na yalewa ni Ijipita. A sa kaya vei Eparama ko Serai, Raica, sa tarovi au ko Jiova me'u kakua ni vakaluveni. Mo laki veiyacovi mada kei na noqu vada, de'u na vakaivakawa vua. A sa vakarorogo vei Serai ko Eparama. Sa yabaki 10 ko Eparama ena vanua ko Kenani. Sa qai kauti Eka na nona vada na yalewa ni Ijipita ko Serai na wati i Eparama, a sa solia vei Eparama me watina. A rau sa veiyacovi kei Eka ko koya. A sa kunekune ko koya, ia ni sa kila sa kunekune ko koya, sa qai beca na nona marama ko koya. A sa kaya vei Eparama ko Serai, Sa bale vei iko na noqu vakacacani. Au a solia na noqu vada ki na lomaseremu. Ia ni sa kila ko koya sa kunekune, sa qai beci au ko koya. Me lewa vei kedaru mada ko Jiova. A sa kaya vei Serai ko Eparama, Raica, sa tu ga vei iko na nomu vada. Mo kitaka ga vua na ka ko vinakata. Ia ni sa vakararawataki koya ko Serai, sa qai dro tani yani mai vua. A sa kunei koya na agilosi i Jiova mai na dua na mata ni wai mai na vanua liwa, io mai na mata ni wai e na sala ki Suri. A sa kaya ko koya, I Eka, na vada i Serai, ko sa lako mai vei? Ko sa lako tale ga ki vei? A sa kaya, Au sa drotaki Serai na noqu marama. A sa kaya vua na agilosi i Jiova, Mo lesu tale mada vua na nomu marama, ka vakamalumalumutaki iko vua. Sa kaya tale ga vua ko koya na agilosi i Jiova, Au na vakalevutaka vakalevu na nomu kawa, ka na sega ni wili rawa e na vuku ni kena levu. Sa kaya tale ga vua ko koya na agilosi i Jiova, Raica, ko sa bukete, ko na vakasucuma tale ga e dua na gone tagane. Ia ko na vakayacani koya mada ko Isimeli, ni sa kila na nomu rarawa ko Jiova. Ia e na tamata kila ko koya. A ligana e na via vakacacana na tamata kece ga, kei na liga ni tamata kece ga e na via vakacacani koya. Ia e na tiko ko koya e na matadra na wekana kece ga. A sa vakatoka ko koya na yaca i Jiova, ka vosa vua, Kemuni na Kalou ka raici au tiko. Ni sa kaya, E ke tale ga, ka'u sa sega li ni raici koya, ka dau vakaraici au? O koya sa vakayacana kina na mata ni wai koya, ko Pieri Liairoi, na mata ni wai nei koya sa bula, ko koya sa raici au. Raica, sa tiko e na maliwa kei Ketesa kei Pereti. A sa vakasucuma vei Eparama ko Eka e dua na luvena tagane. Ia ko Eparama sa vakayacana na luvena oqo ko Isimeli. A sa 86 na yabaki i Eparama, ni sa sucu na luvena ko Isimeli vei Eka. Wase 17. Sa 99 na yabaki i Eparama, sa qai rairai vei Eparama ko Jiova. A sa kaya vua, ko i au na Kalou kaukauwa, me dodonu na nomu ivalavala vei au, ka mo kakua ni cala. Ia kau na vakayacora na noqu veiyalayalati kei iko, ka vakalewevuqataki iko vakalevu sara. A sa cuva vakatubuaicu ko Eparama, a sa vosa vua na Kalou ka kaya, ko i au, raica, sa tiko kei iko na noqu veiyalayalati. Ia ko na tamadra na matanitu e vuqa. Ia e na sega ni vakatokai tiko na yacamu ko Eparama, sa na yacamu ga ko Eparaama, niu sa lewa vei iko mo tamadra na matanitu e vuqa. Ia kau na vakalewevuqataka sara na nomu kawa. Ia kau na vakatubura mai vei iko na matanitu e so, a ra na tubu mai vei iko na tui e so. Ia kau na vakataudeitaka na noqu veiyalayalati kei iko, kei ira tale ga na nomu kawa, e na nodra itabatamata kece ga, ka me veiyalayalati e tawa mudu. Ka meu sa nomu Kalou, ka meu nodra Kalou tale ga na nomu kawa. Ia kau na solia vei iko kei ira na nomu kawa na vanua ko sa tiko vulagi kina, a vanua taucoko ko Kenani, ka me ra taukena ka tawa mudu. Ia kau na nodra Kalou. Sa kaya tale ga vei Eparaama na Kalou, mo vakabauta na noqu veiyalayalati, ko iko, kei ira na nomu kawa era na muri iko, e na nodra itabatamata kece ga. Oqo na noqu veiyalayalati kei kemudou, kei na nomu kawa, mo dou vakabauta. Me cilivi mada na nomudou gone tagane kece ga. Dou ciliva na kule ni vusomudou. Ia sa na kena ivakatakilakila oqo ni noqu veiyalayalati kei kemudou. Ia ko koya vei kemudou sa bogi walu e na cilivi, na gone tagane kece ga e na nomudou itabatamata kece ga. Ko koya sa sucu e vale, se voli e na ilavo mai vua na kai tani kece, sa sega ni nomu kawa, me cili ga. Ko koya sa sucu e nomu vale, kei koya sa voli e na nomu ilavo. Ia e na tu e na lewemudou na ivakatakilakila ni noqu veiyalayalati, me veiyalayalati ka tawa mudu. Ia na gone tagane sa sega ni cilivi e na vakatabusi sara na tamata koya mai vei ira na kai nona. Sa vakacataka ko koya na noqu veiyalayalati. Sa kaya tale ga vei Eparaama na Kalou, ko Serai na watimu, mo kakua ni vakatoka na yacana o Serai, sa na yacana ga ko Sera. Ia kau na vakalougatataki koya, ka solia me sucu vua e dua na luvemu tagane. Io, kau na vakalougatataki koya, e na tubu tale ga mai vua na matanitu e so. A nodra turaga lelevu na veimataqali e na tubu mai vua. A sa cuva vakatubuaicu ko Eparaama, ka dredre, ni sa kaya e lomana, e na sucu beka na gone vua sa qai 100 na nona yabaki? Ia e na vakasucu beka ko Sera ni sa qai 90 na nona yabaki? A sa kaya vua na Kalou ko Eparaama, me bula mada e matamuni ko Isimeli. A sa kaya na Kalou, e na sucu vakaidina e dua na luvemu tagane mai vei Sera na watimu. Ia ko na vakatoka na yacana ko Aisake. Ia kau na vakataudeitaka vua na noqu veiyalayalati me veiyalayalati ka tawa mudu, vei ira na nona kawa era na muri koya. Ia ko Isimeli tale ga, kau sa rogoci iko ena vukuna. Raica, kau sa vakalougatataki koya, ka na lewe vuqa mai na luvena. Kau na vakalevutaki koya vakalevu sara. E le 12 na turaga ena vakatubura. Ia kau na vakamatanitu levutaki koya. Ia kau na vakataudeitaka na noqu veiyalayalati kei Aisake ga, ko koya na luvemu vei Sera, ko koya ena sucu ena kena gauna ena yabaki sa muri mai. A sa mudu ni vosa tiko vua, a sa lako tani vei Eparaama na Kalou. A sa kauti Isimeli na luvena ko Eparaama, kei ira kece ga era sucu ena nona vale, kei ira kece ga era voli ena nona ilavo, na tagane kece ga vei ira na lewe ni vale i Eparaama. A sa cilivi ira ena siga dina koya, me vaka ka vosa vua na Kalou. A sa 99 na yabaki i Eparaama ni sa cilivi. A sa 13 na yabaki i Isimeli na luvena ni sa cilivi. Ia ena siga dina koya sa cili ko Eparaama kei Isimeli na luvena, kei ira kece na tagane era nona lewe ni vale, era sucu e vale, kei ira era voli ena ilavo mai vua na kai tani, era sa cili vata kaya. Wase 18. A sa rairai vua ko Jiova ena kau eso mai Mamire. A sa tiko ko koya ena katuba ni valelaca ni sa katakata na siga. A sa ta cake ka rai voli, ka raica, sa tu voleka vua e lewe tolu na tamata. Ia ni sa raici iratou, sa cici yani ena katuba ni valelaca me laki tavaki iratou, ka sa cuva vaka ki na qele. A sa kaya, kemuni na noqu turaga, kevaka kau sa kune loloma e matamuni, mo ni kakua mada ni lako tani vua na nomuni tamata. Me kau mada mai e dua na wai lailai, mo dou vuya mada na yavamudou, ka vakacegu ena rurugu ni kau. Ia kau na kauta mai e dua na tiki ni madrai. Ia dou vakaceguya mada na lomamudou, sa oti dou qai lako yani. Ni sa ka oqo dou sa lako mai kina vei au na nomudou tamata. A ratou a kaya, mo kitaka mada me vaka ko sa kaya. A sa lako vakatotolo ki loma ni vale laca ki vei Sera ko Eparaama. A sa kaya, mo kusa rawa mo vakarautaka e tolu na ivakarau madrai droka, mo na tuka, ka tavuna eso na keki. A sa cici ko Eparaama ki na qele ni pulumakau, ka kauta mai e dua na luve ni pulumakau sa malumu na lewena ka vinaka, ka solia vua e dua na cauravou. A sa kusarawa ko koya ni vakarautaka. A sa kauta na pata kei na wai ni sucu kei na luve ni pulumakau sa vakabuta oti. A sa tauca vei iratou, a sa tu voleka vei iratou ko koya e ruku ni kau, a ratou a kana. A ratou a kaya vua, sa i vei ko Sera na watimu? A sa kaya ko koya, raica, sa tiko mai vale. A sa kaya ko koya, au na lesu vakaidina mai vei iko me vaka na kena gauna, ka raica, ena dua na luvena tagane ko Sera na watimu. A sa rogoca ko Sera mai na katuba ni vale laca, sa tu me dakuna na agilosi. A rau sa qase ruarua ko Eparaama kei Sera. Sa vuqa na nodrau yabaki, sa mudu vei Sera na ivalavala vakayalewa. A sa dredre lo ko Sera, ka kaya, niu sa qase mai, kau na marau beka, ka ni sa qase tale ga na noqu turaga? A sa kaya vei Eparaama ko Jiova, a cava sa dredre kina ko Sera, ka vaka, au na vakasucu vakaidina beka ko i au niu sa qase mai? E dua beka na ka sa dredre vei Jiova? Au na lesu mai vei iko ena gauna sa lokuci, me vaka na kena gauna, ia ena qai dua na luvena tagane ko Sera. A sa cakitaka ko Sera, ka kaya, au a sega ni dredre, ni sa rere ko koya. A sa kaya ko koya, e segai, ko a dredre ga. A ratou sa cavutu mai kea na tamata, ka gole vaka ki Sotoma. A sa lako vata kei iratou ko Eparaama me laki talatala. A sa kaya ko Jiova, au na vunia li vei Eparaama na ka kau na cakava? Ni na yaco vakaidina ko Eparaama me matanitu levu ka kaukauwa, ena kalougata tale ga ena vukuna na veimatanitu kece ga e vuravura. Niu sa kilai koya ni na vakaroti ira na luvena kei na nona mataqali era na muri koya. Era na vakabauta tale ga na sala i Jiova, me kitaka na ka dodonu, ka ia na lewa dodonu, me vakayacora kina vei Eparaama ko Jiova na ka ka vosa kina vua. Sa kaya tale ga ko Jiova, ni sa ka levu na itukutuku kei Sotoma kei Komora, a sa ka tani sara na nodrau ivalavala ca. Au na lako sobu mada, ka raica se ra sa cakava me vaka sara na kena itukutuku sa yacovi au. Ia kevaka e segai, kau na qai kila. Ia ko i rau na tamata erau a gole tani mai kea, ka lako vaka ki Sotoma, ia ko Eparaama sa tu tu ga ena mata i Jiova. A sa toro voleka vua ko Eparaama, ka kaya, Ko ni na vakarusa vata beka na yalododonu kei na ivalavala ca? De sa lewe 50 na yalododonu ena loma ni koro ko ya. Ko ni na vakarusa beka, ka sega ni vosota na koro ko ya ena vukudra na lewe 50 era na kune kina? Me yawa mada vei kemuni mo ni cakacaka vaka ko ya, ka me vakamatea vata na yalododonu kei na ivalavala ca, ka me sa tautauvata na yalododonu kei na ivalavala ca. Me yawa mada vei kemuni, ena sega li ni caka dodonu ko koya sa lewai vuravura kece ga? A sa kaya ko Jiova, Kevaka kau sa kunea mai Sotoma e lewe 50 na tamata yalododonu ena loma ni koro, au na qai vosota na koro taucoko ena vukudra. A sa vosa ko Eparaama, ka kaya, Raica, kau sa doudou mada ni vosa vei kemuni na Turaga, ko i au na kuvu ni soso kei na dravusa. De sa na kune kina e lewe 45 ga na yalododonu, ko na vakarusa beka na koro taucoko ni sa yali e lewe lima? A sa kaya ko koya, Kevaka kau sa kunea kina e lewe 45, kau na sega ni vakarusa. A sa vosa tale vua ko koya ka kaya, De sa kune kina e lewe 40? A sa kaya ko koya, Au na sega ni kitaka ena vukudra na lewe 40. A sa kaya ko koya, Mo ni kakua mada ni cudru, kemuni na Turaga, ka meu vosa mada, De sa kune kina e lewe 30? A sa kaya ko koya, Au na sega ni kitaka, kevaka kau sa kunea kina e lewe 30. A sa kaya ko koya, Raica, kau sa doudou mada ni vosa vei kemuni na Turaga, De sa kune kina e lewe 20? A sa kaya ko koya, Au na sega ni vakarusa ena vukudra na lewe 20. A sa kaya ko koya, Mo ni kakua mada ni cudru, kemuni na Turaga, ka meu vosa tale vakadua ga, De sa kune kina e lewe 10? A sa kaya ko koya, Au na sega ni vakarusa ena vukudra na lewe 10. A sa lako yani ko Jiova, ni rau sa veivosaki oti kei Eparaama. A sa lesu tale ki na nona tikina ko Eparaama. Wase 19. A sa lewe rua na agilosi erau a lako ki Sotoma kei na yakavi. A sa tiko mai na matamata ni koro mai Sotoma ko Loti. Ia ni sa raici rau ko Loti, sa tu cake ka laki tavaki rau. A sa vakacuva na matana vaka ki na qele. A sa kaya, Raica, ko i kemudrau na noqu turaga, au masuti kemudrau, mo drau lesu mada ka curuma na noqu vale na nomudrau tamata, ka moce, ka vuya na yavamudrau. Ia drau na sou e na mataka ka lako yani. A rau a kaya, E segai, keirau na moce e na saqata ni koro. A sa cikevi rau vakalevu, e rau sa qai lesu vua, ka curuma na nona vale. A sa caka magiti vei rau, a sa vavia na madrai sa sega ni vakaleveni, a rau sa kana. Ni ratou sa bera ni davo koto, ko ira na lewe ni koro, ia ko ira na kai Sotoma, era sa vakavolivolita na vale, na gone kei na qase, io na tamata kece ga mai na veiyasana kece ga. A ra sa kaci vei Loti ka kaya vua, Sa evei na tamata e rau a lako mai vei iko e na bogi oqo? Mani kauti rau mai ki tautuba, me keimami veikilai kei rau. A sa curu yani ki tuba vei ira ko Loti, ka sogota na isogo ni katuba mai dakuna. A sa kaya, Na wekaqu, dou kakua mada ni caka ca. Raica, sa le rua na luvequ yalewa e rau sa sega ni veiyacovi kei na tagane, me kauti rau mada mai vei kemudou. Ia, dou kitaka vei rau na ka e vinaka vei kemudou. Ia, dou kakua ni kitaka e dua na ka vei rau na tamata oqo, ni rau sa curu mai me vakarurugi ki na noqu vale. A ra sa kaya, Toro yani. Era sa kaya tale ga, Sa qai dua na tamata la oqo, sa mai tiko vulagi bagi. A sa via lewa. Keimami na qai kitaki iko vakaca vakalevu ka vakalailai vei rau. A ra sa biliraki Loti vakaca, ka toro ki na isogo ni katuba me basuraka. Ia ko i rau na tamata, e rau dodoka na ligadrau, ka kauti Loti ki vei rau ki loma ni vale, ka sogota na katuba. A rau sa yaviti ira na tamata era tiko mai na katuba ni vale me ra mataboko, ko ira na lalai kei ira na lelevu. A ra sa oca ni qara na katuba. A rau sa kaya na tamata vei Loti, Ko cei tale na nomu sa tiko eke? A vugomu, se luvemu tagane, se luvemu yalewa, kei ira kece ga na nomu e na koro oqo, mo kauta tani e na yasana oqo. Ni keirau na vakarusa na koro oqo, ni sa levu na kedra itukutuku e na mata i Jiova. A sa talai keirau ko Jiova me vakarusa. A sa lako yani ko Loti, ka vosa vei iratou na vugona eratou veiwatini kei na luvena yalewa. A sa kaya, Dou cavu tu, dou lako tani ena yasana oqo, ni na vakarusa na koro oqo ko Jiova. Ia sa vaka e dua na dauveivakalialiai ko koya vei iratou na vugona. Ia ni sa kida na mataka, erau a qai vakusarawataki Loti na agilosi, ka kaya, Mo cavu tu, mo kauta na watimu, kei rau na luvemu yalewa erau tiko eke, de ko rusa ena ivalavala ca ni koro. Ia ni sa vakaberabera ko koya, erau a taura na ligana na tamata, kei na liga i watina, kei na ligadrau na luvena yalewa, ka ni sa lomani koya na Kalou. A rau a kauta yani, ka laiva ena ibili ni koro. Ia ni rau sa kauti iratou ki na ibili, sa qai kaya e dua vei rau, Dro mada mo bula. Kakua ni rai ki muri, mo kakua ni vakacegu ena buca ena dua na tikina. Dro ki na ulu ni vanua, de ko rusa. A sa kaya vei rau ko Loti, Me kakua mada, noqu turaga. Raica, sa kune loloma e matamuni na nomuni tamata. Ko sa vakalevuya tale ga na nomuni loloma ko ni sa cakava vei au ni kemuni sa vakabulai au. Ia, e dredre ni kau sa dro ki na ulu ni vanua, de yacovi au na ca, kau na mate kina. Raica, na koro oqo sa voleka meu sa dro kina. Ia, sa lailai wale, meu dro mada kina. E lailai ne? Ia, au na qai bula. A sa kaya vua, Raica, kau sa vakarorogo vei iko ena ka tale ga oqo, niu na sega ni vukica na koro oqo, ko sa vosataka. Mo kusa rawa, mo dro kina. Ni sa sega e dua na ka, kau cakava rawa, ni ko sa sega ni yaco kina. O koya, sa vakayacani kina na koro koya, ko Soa. Sa cadra na matanisiga ki vuravura, ni sa yaco ki Soa, ko Loti. Sa qai vakatauca ko Jiova, na sulufure, kei na bukawaqa, mai vei Jiova, mai lomalagi, ki na dela i Sotoma kei Komora. A sa vukica na veikoro koya, kei na buca taucoko, kei ira kece na lewe ni koro, kei na ka sa tubu mai na qele. Ia na watina ni sa muria tiko, sa rai ki muri, a sa yaco me duru masima. A sa sou ena mataka ko Eparaama, ka lako ki na yasana ka tu kina ko koya, ena mata i Jiova. A sa rai yani vaka ki Sotoma kei Komora, kei na vanua taucoko mai na buca, ka dikeva, ka raica, sa lako cake na kubou ni vanua koya me vaka na kubou ni lovo. A sa yaco, ni sa vakarusa na veikoro mai na buca na Kalou, sa nanumi Eparaama na Kalou, ka vakatalai Loti tani mai na veivakarusai, ni sa vakarusa na veikoro ka tiko kina ko Loti. A sa lako cake mai Soa ko Loti, ka laki tiko mai na ulu ni vanua, kei rau vata kaya na luvena yalewa ruarua, ni sa rere ni tiko mai Soa. A sa tiko ena dua na qaravatu ko koya, kei rau na luvena yalewa. A sa kaya na ulumatua vua ka gone, a tamadaru sa qase mai, a sa sega na tagane ena vanua oqo me mai veiyacovi kei kedaru, me vaka na ivalavala ni veivanua kece ga. Daru ia mada, daru vagunuva na tamadaru ena waini, me daru moce vata kaya, me daru vakaivakawa vua na tamadaru. A rau a vagunuva na tamadrau ena waini ena bogi koya. A sa curu na ulumatua, ka laki moce vata kaya na tamana. Ia sa sega ni kila ko koya na nona laki koto, se na nona tu cake. Ia ena mataka, sa kaya na ulumatua vua sa gone, raica, ka'u a moce vata kei tamaqu ena bogi ena noa. Daru vagunuva ena waini ena bogi tale ga oqo. Ia mo curu vua, mo moce vata kaya, me daru vakaivakawa vua na tamadaru. A rau a vagunuva na tamadrau ena waini ena bogi tale ga koya. A sa ia ko koya ka gone, ka laki moce vata kaya. A sa sega ni kila ko tamana na nona laki koto, se na nona tu cake. A rau sa bukete ruarua na gone yalewa i Loti vua na tamadrau. A sa sucu vua e dua na luvena tagane ko koya na ulumatua. A sa vakayacani koya ko Moapi. Ko koya na tamadra na luve i Moapi, era bula ena gauna oqo. Ia ko koya ka gone, sa vakasucu tale ga ka tagane. A sa vakayacani koya ko Peniami. O koya na tamadra na luve i Amoni, era bula ena gauna oqo. Wase 20. A sa lako tani mai kea ko Eparaama ki na vanua ki na ceva. A sa laki tiko ena maliwa i Ketesa kei Suri. A sa tiko vakavulagi mai Kira. A sa kaya ko Eparaama ena vuku i Sera na watina, sa ganequ. A sa talaki ko Apimeleki na tui Kira, ka kauti Sera. A sa lako mai kivei Apimeleki na Kalou ena tadra ena bogi. A sa kaya vua, raica, ko sa vaka na tamata sa mate, ena vuku ni yalewa ko sa kauta, ni sa watina na tamata tani ko koya. A sa sega ni veiyacovi kaya ko Apimeleki. A sa kaya ko koya, Noqu Turaga, ko na vakamatea tale beka e dua na matanitu sa sega ni cala? Sa sega beka ni kaya vei au na tagane, sa ganequ ko koya? A sa kaya tale ga na yalewa, sa ganequ ko koya. Sa dodonu na yaloqu, ka sega ni cala na ligaqu, ni'u sa cakava na ka oqo. A sa kaya vua ena tadra na Kalou, io, au sa kila dina ni ko a kitaka na ka oqori, ni sa dodonu tiko na yalomu. Au a tarovi iko tale ga ko i au mo kakua ni valavala ca vei au. O koya ka'u sega ni laivi iko kina mo tarai koya. Ia oqo mo vakasuka na watina na tamata koya, ni sa parofita ko koya, ka na masulaki iko, ia ko na bula. Ia kevaka ko sa sega ni vakasuka, mo kila ko na mate vakaidina, ko iko kei ira kece na nomu. A sa sou ena mataka ko Apimeleki. A sa kacivi ira kece na nona tamata, ka tukuna na ka kece ga oqo vei ira. A ra sa rere vakalevu na tamata. A sa kacivi Eparaama ko Apimeleki, ka kaya vua, a cava na ka ko sa kitaka vei keimami? Ia a cava na noqu cala vei iko, ko sa vakayacora kina vei au kei na noqu matanitu na ivalavala ca levu? Ko sa cakava vei au na ka sa sega ni dodonu ni caka. Sa kaya tale ga vei Eparaama ko Apimeleki, a cava ko a kunea ko sa cakava kina na ka oqo? A sa kaya ko Eparaama, au a kaya e lomaqu, e dina beka era sega ni rerevaka na Kalou ko ira na yasana oqo, a ra na vakamatei au ena vuku ni watiqu. Ia ka sa dina ga ni ganequ ko koya, sa luve i tamaqu. Ia ka sega ni luve i tinaqu, a sa yaco me watiqu. A sa yaco ni sa vakasesei au na Kalou mai na vale i tamaqu, au a qai kaya vua, sa dua na nomu iloloma oqo mo cakava vei au. A veiyasana kece ga edaru lako kina mo kaya ena vukuqu, a ganequ ko koya. A sa kauta ko Apimeleki eso na sipi, kei na pulumakau, kei na tamata, kei na vada, ka solia vei Eparaama. A sa vakasuka tale ga vua na watina ko Sera. A sa kaya ko Apimeleki, raica, sa tu e matamu na noqu vanua, a yasana ko vinakata mo tiko kina. A sa kaya vei Sera ko koya, raica, ka'u sa solia vua na ganemu e dua na udolu na tiki ni siliva. Raica, ena nomu ka me tabonaki kina na matamu vei ira kece ga era tiko kei iko, kei ira kece na tani. Ia sa vunauci ko koya. A sa masuta na Kalou ko Eparaama, a sa vakabulai Apimeleki na Kalou, kei na watina, kei iratou na nona vada, a ra sa vakasucu. Ni ka sogota sara ko Jiova na ketedra kece ga na lewe ni vale i Apimeleki, ena vuku i Sera na wati i Eparaama. Emeni.